Azul, azul, ya Sima-nwen, merḥba yis-wen. Ar Kola, ass-agi bɣiɣ-d ɣer-wen s la vidéo acki-tt, wwiɣ-awen-tt-id si la nature, wwiɣ-awen-tt-id si yixya. Am akka teẓram, d lawan uzemmur, d la période uzemmur. Ṣafi, lawan-agi si yixya kan ad wen-d-xedmeɣ les vidéos, neffeɣ si tkuzint, ad nesteɛfu ciṭuḥ, u ad nprofiti iṭij akken qqaren, u ad d-nejmeɛ lɣella-nneɣ s ṣṣeḥḥa d lehna. Dagi wwiɣ-awen-d la vidéo amek nleqqeḍ azemmur dagi di tmurt-nneɣ deg At Dwala neɣ di Bini Dwala. Ncallah ya Rebbi d la vidéo i ken-iɛeǧben. Aṭas i d-yeqqaren anta taddart-agi, ttafeɣ di les commentaires-nwen qqaren-iyi-d anda i d-tezga taddart-agi seg wayya d-txeddmeḍ les vidéos, ad awen-d-iniɣ taddart-agi tezga-d di Tgemmunt Ukerruc, d taddart gar tudrin i d-yezgan di Bini Dwala neɣ deg At Dwala. Ncallah akkagi ad teẓrem seg wansa ad wen-d-txeddem Kola les vidéos-ines. Dagi ad neṭṭef abrid-nneɣ, wa teddum yid-i, wa nruḥ, tagi d lexya-nneɣ ibeɛden. Ad teddum yid-i, aql-aɣ ad neṭṭef abrid en famille. Ad nruḥ ad nyeqḍ azemmur, nkumaṣi si syinna, axaṭer nekkni amek i nxeddem. Nettkumaṣay si lǧiha ibeɛden, akken ad d-negri di lexya-agi iqerben, tinna tessehya-nneɣ, attan ar tama n wexxam. Ṣafi, ddut yid-i, wa twayim, akken qqaren, ccbaḥa n tmurt-nneɣ, neɣ idurar n Leqbayel, acḥal cebḥen, kul lǧiha tecbeḥ ɣef tayeḍnin, kul lǧiha tesɛa le charme-ines, kul lǧiha ad k-teɛǧeb xir n tinna nniḍen, kul ma tettruḥuḍ ad teṭṭfeḍ, ad teddikuvriḍ leḥwayeǧ. Ṣafi, ass-agi ad ken-awiɣ ad teddum yid-i ḥala ma d urtan at cceyya, akka i s-neqqar, wa ad tekksem yid-i lxiq, wa ad twayim amek i d-nejmeɛ lɣella-nneɣ uzemmur. Dagi tura aql-aɣ neṭṭef abrid, syaq i syaq, ḥala ma newweḍ ɣer lexya-nneɣ anda ad nyeqḍ azemmur. Ad wen-d-iniɣ, si ma tṣubbeḍ ṣṣeḥ d awessar, mi tewwḍeḍ ɣer dinna ad tafeḍ d lǧennet, ad tafeḍ lexya-nneɣ teqɛed d lebla. Yerna kul lexya amek i d awen-d-nniɣ, tesɛa lqima-ines par rapport ɣer lexya tayeḍnin. Tagi xas tebɛed, mi beṣṣeḥ telha mliḥ. Axaṭer dagi, akken qqaren, ḥaca ttjur i yellan, donc ad d-yesteɛfu lmux-ik, wa d-uɣaleḍ d ajdid si syenna. Ṣafi, akken qqaren, la nature tettekkes akk ayen n dir si lkor n bnadem, ccɣel, xas ad teɛyuḍ, mi beṣṣeḥ ma teffɣeḍ ɣer lexya, ad d-uɣaleḍ d ajdid, ad d-uɣaleḍ, ccɣel lmux-ik ad d-yesteɛfu mliḥ. C'est pour ça i yelha ad neffeɣ cwiya ɣer lexya, wa d-nekkes taqdim akken qqaren, wa d-nerr l'énergie tijdidin. Iswi s ad ndimari, akken qqaren, nnhar-nneɣ, neɣ les journées-nneɣ i d-iheddun. Amkan-agi ma tṣubbeḍ sufella, mbeɛd ad d-tawḍeḍ direct i k-d-yeffeɣ umkan-agi d amraḥ ameqqran acki-t, ccɣel ad tḥayfuḍ iman-ik, ccɣel ar lǧennet i d-tkecmeḍ. Nekk pour moi, ki ttḥussuɣ amkan-agi, steɛfayeɣ deg-s mliḥ, mliḥ, d amkan i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, u ɛzizen fell-i. Dagi mi d-nelḥeq, Yanis, tessnemt akk, yettḥemmil la nature, yettḥemmil, yettaf iman-is di yixya. Iruḥ-d ar texxamt-agi yexdem baba-s. Iḥar mi ma d-yaweḍ ɣur-s, axaṭer ḥkiɣ-as-d fell-as, donc mi d-yewweḍ directement yuzzel-d ɣur-s. Tagi d ciṭ n texxamt kan i yexdem, parce que zik amkan-agi nesɛa deg-s atemmu, mbeɛd mi d-tɛedda tmes-nni yerɣa, yedda. Ṣafi, zik-nni njemmeɛ deg-s azemmur, njemmeɛ yakk, imi tura dommage, times-nni tečča kullec akken qqaren. D'ailleurs, nesɛa aṭas uzemmur dagi, yerɣa yerkulli. Ṣafi, nyeqḍ nnhar, ur nekfa, ur nejmeɛ lexya-nni nniḍen. Dagi mi d-nelḥeq, yaq ad necɛel cwiya tmes, axaṭer mazal akk nnda, semmeḍ lḥal. Ṣafi, akken arrac-agi, ma yenɣa-ten usemmiḍ, ad d-ruḥen ad sseḥmun. U Yanis a yettprofiti au maximum, a yettmuqul akk acu yexdem baba-s di yixya. Ad yettdikuvri, netta yefreḥ daɣen, yufa-d yiwet texxamt daɣen ixdem-itt kan akkagi, mačči d taxxamt, genre d isɣaren kan akkagi, tellement nniɣ-awen-d rɣan akk itemma-nni yellan dagi, ṣafi ulac akk anda ara teddariḍ. Akka, yexdem, isellek aqerru-s, yexdem ukli tixxamin anda yedda, ixdem ccɣel tekwatin timecṭaḥ. Atan ɛǧbent-as akk i Yanis. Yewwi-d taguḥelt-is ad iṣeggel. Voilà. Yanis, ad wen-d-iniɣ, yettḥemmil ukli, yettaf iman-is mliḥ di la nature, yettaǧab-as lḥal. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ, yeprofiti au maximum. Tura mi nserked akk leḥwal-nneɣ, ad nuɣal ɣer ṣṣeḥ, ad nuɣal s ayen uɣur d-nruḥ. Wagi d leqḍ uzemmur, nekkumaṣa leqḍ uzemmur, yeɛni nexdem kullec en famille. Kul yiwen acu yexdem, wa yeqqeḍ, wa icerrew-d, wa yegzem isɣaren, kul wa acu yexdem. Yeɛni wallahi lɛaḍim nesɛedda-d journée, ma sha Allah. Dagi argaz-iw yugi ad iferres tazemmurt-agi, parce que tɛedda fell-as tmes, akken qqaren, txeyyef-d akk. Icemmet amek i d-txeyyef. Ṣafi, atan ad tt-igezzem s tmucukt, i wakken ad d-txeyyef, ad d-tefk lɣella yelhan i qabi, ncallah. Am akka twayam, kul wa acu ixeddem, wa yeqqeḍ, wa icerrew, wa igezzem isɣaren, wa iferres, ṣafi, akkagi, axaṭer azemmur, akken qqaren, jamais ad txedmeḍ weḥd-k, axaṭer nint lḥaǧa, iḥemmel afus, iḥemmel lmawna, yerna iḥemmel ad teqqimeḍ akk en famille deg-s, ad d-nejmeɛ twacult, wa ad qeṣṣren, wa ad hedren akk gar-asen. Akkenni i tettnejmaɛ twacult, u tettili lḥanna-nni, axaṭer nint am akken neẓra akk tura, ad d-tiniḍ d arraw-nneɣ, wwin-ten akk les portables, wwin-ten la télé, wwin-ten la technologie. Ṣafi, ma d-ffɣen akka ɣer lexya, ad qerben mliḥ ɣur-k, wa tili leḥnana-nni, wa tili tduki-nni, wa akken qqaren, ad k-d-ssawalen, wa ad k-d-yessaway sya, wa ad k-d-yessaway sya. Mi mačči ma qqimen deg uxxam, kul yiwen ilha, iṭṭef lekwayen-is, wa iṭṭef taktabt-is, wa iṭṭef tilifun. Mi dagi nḥuss s leḥnana-nni, nḥuss, akken qqaren, nerra-d cwiya tamɛict-nni n zik, parce que akkagi i ttdukkuyt twacuyin, ma ffɣent akk ensemble, wa ad qqiment akkenni ad fṭren akk ensemble, wa ad qeṣṣren, wa ad xedmen ccɣel-nsen. En même temps dagi, même nihni ad xeddmen ccɣel, ad ttɛawanen, wa yeqqeḍ, wa yettɛawan baba-s, kul yiwen acu ixeddem. Dagi déjà ad ḥefḍen lḥaǧa, ad ḥefḍen la responsabilité, wa ad ḥefḍen ad xeddmen ccɣel, xaṭer ma ad xeddmen si temẓi, dinna mi ara imɣuren ad t-awin d tannumi, mi beṣṣeḥ ma aya ur xeddmen ara, iwɛer lḥal mi ara imɣuren ad sen-tseḥfeḍ. Dagi nihni ǧǧiɣ-ten ad xeddmen ccɣel-nsen, nekkini ṣubbeɣ-d u ceɛɛeɣ times-nni xaṭer tella texsi. Safi, ṣubbeɣ-d, ɛawdeɣ ceɛɛeɣ-tt si lqaɛ i wakken ad sen-d-ḥmuɣ lefṭur ad fṭren. Voilà, le temps-nni deg wayeg nekkini ad sen-d-ḥmuɣ, nihni ahni amek ad twalim, ad tkemmlen akk lecɣal-nsen. Dagi s wacu i yelha ccɣel, amek ad awen-d-iniɣ, tout le monde ixeddem ccɣel. Ulac yiwen ad iruḥ ad iqqim, wayeḍ ad yettmuqul. Seg ubabat alamma d mmi-s amecṭuḥ, ad xedmen irkelli. Akkagi ccɣel, amek ad awen-d-iniɣ, déjà aṭuṭaḥ-nni ma yerfed-d tacabcaqt si lqaɛ, yesneqs-ak-d ccɣel. Safi, en même temps ad iḥfeḍ, ad ixeddem ccɣel, wa ad iḥfeḍ axaṭer ma ifat yeḥfeḍ, iwwi-t akken d tannumi, amek i d awen-d-nniɣ, ma yimɣur, ad ixdem mebla awal. Dagi tura amek i d awen-d-nniɣ, ṣubbeɣ-d i wakken ad sen-d-heggiɣ lefṭur, umbeɛd ad d-ṣubben ad fṭren. Voilà, ddmeɣ-t-id yal kulli, wa ad t-id-ḥmuɣ, sina ad d-ṣubben ad fṭren. Ddut-d yid-i, ad twalim acu nefṭer di lexya, wa amek i d-nesɛedda lawan n lefṭur. Dagi wwiɣ-asen seksu s llubya n leqbayel, ackit d aẓidan ma t-id-ḥmuḍ akkagi ɣef yesɣaren. Yerna lexya tettḥemmil seksu, axaṭer ma tawiḍ akk tiḥwiǧ-nni timecṭaḥ, surtout mi ara ilin iɛeggayen ur ttqaddan ara, ay tt-iferrun kan d seksu. Bien sûr, nekkni nwuyef ilaq ad nsew ciṭaḥ lqahwa f yirrij neɣ deg yesɣaren, d tin i yettibninen u d tinna i yettiẓiden. Dagi ṭṭfeɣ aman, rriɣ cwiya lqahwa, armi tuyzag bien, tewwa très bien, rniɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ, u teffeɣ-d swaswa kan, u teffeɣ-d bninet xir n tin à la presse. Dagi ad s-nkemmel afenǧal-agi n lqahwa, wa nekker daɣenni ad nuɣal armi d ccɣel-nneɣ i ɣ-yettrajun. Axaṭer akken qqaren, azemmur d afares, axaṭer lḥay d ccetwa, safi, ilaq ad t-nsellek uqbel ad d-yuɣal lḥay. Dagi twim i wen-d-nniɣ di lexya-t likufren d yeḥwayeǧ. Qqimen kan, ami iyi-d-wwin wagi, xedmen bonhomme s uzemmur. Yesɛawen-iyi taḍsa. Ur bniɣ ara ad xedmen ccɣel-nni s uzemmur, ami iyi-t-id-wwin kan akka ccɣel ubibi. Nekk ad s-neqqar d taweṭṭuft. Wallahi lɛaḍim seḍsen-iyi-d, yani, rwan ttqeṣṣer u profitin. Dagi le deuxième jour, tedda temɣart-iw. Safi xedmeɣ-d la vidéo gar yiḍelli akked wass-agi. Ass-agi mi d-xedmeɣ le montage-agi. Dagi tura atan wacu wwiɣ ɣer lexya, swejdeɣ-t-id i lefḍur. Nečča-t en pleine nature, ackit yettas-d d aẓidan ma yid lexya, akken qqaren ayen tewwiḍ ɣer lexya bnin. Safi, xas ur tewwiḍ ara grand chose, mais di lexya toujours yettas-d d aẓidan. Atan ma yid le plat-agi, tagi yeqḍa-tt-id ṣṣbeḥ, netta yewweḍ-d tameddit, icerrew-itt directement ɣer lbac, i wakken ur nettɛawad ara daɣenni ad tt-id-neqqeḍ. Akken nxeddem nekkni, nekkenti amek i nxeddem, ad nezwir ad d-neqqeḍ tazemmurt, mi tt-id-nekfa, ad tt-id-zwin ɣer lbac, i wakken ur tettɛawadeḍ ara double travail. Voilà, tura han ad d-nettheggi tazemmurt nniḍen, ad d-icrew ɣer lbac tikkelt nniḍen, ncallah. Dagi nniɣ-awen, amecṭuḥ ay ixeddem, ameqqran ay ixeddem, dagi ahan ttɛawanen baba-tsen ad d-cerwen tiseḍwa-nni iqerben. Deg-s ad ḥefḍen, deg-s d lemwansa, deg-s ad ttqeṣṣiren. Ḥerca yani s zzwaṛ. Mois de décembre, on commence toujours le mois de décembre. Avec le mois de décembre, c'est ça. Dagi tameddit, dayen, neɛya. Yekfa nnhar, akken qqaren. Nejmaɛ-d s axxam, neṭṭef abrid tuɣalin s axxam, i wakken azekka daɣen d nnhar ajdid, axaṭer d aprofiti yumayen-agi n yiṭij. Safi, ad d-nejmeɛ, ad nheggi akk iqwi, wa ad d-nawi daɣen ɣer lexya, ad nheggi akk axxam, ad nessizdeg akk axxam, wa ad nesteɛfu daɣen i wazekka-inna. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken, ssarameɣ tekksem lxiq, ssarameɣ ur tettum ara j'aime akked commentaire i wakken i kul ad d-uɣaleɣ dima s ujdid. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, la vidéo i d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.